Pe wot abor. We are being joined by His Excellency, the President of the Republic of Uganda, in this village of Akaidebe. Sabeka, you see these people? They organize them. Be coming, be coming this side. Pull back. Come this side. Backwards a bit. 1 meter back. Yes. Adwoŋ, nyiŋa Akoi Rose me Akaidebe, Eastern Ward, i Kole District. Abin agamo PDM, abin agamo PDM 1,000,000, ate wilo puni aŋwen i dyel acel, dyel acel te goyo rude adek, me aryo te goyo rude aryo. Agamo 1,000,000. 1 million. Yes. Thank you, Papa. Nywal namba 1, nywalo otino adek, me aryo, nywalo otino aryo. Dyegi-ni ducu te bedo dyega. All they are six goats. Six goats or pigs? Itye kobo dyel ya. Akobo puno, onwoŋo tye kede torogi acel, twoni adek, twoni aryo iye ate woto mangi oko, acel ate cwalo oko okwaro kunu oko, torogi te nywalo otino aboro. I kom otino aboro-ni, en ame owoto oko te nywalo otino. En ame owoto oko te kelo oko otino aboro, ate medo i kom puni okene-ni, ate cato. Eight piglets twice. Ate cato, te kelo 2,000,000. Icato adi? Acato. Icato adi? Brought her 2 million. Acato 2,950,000. Lobo-na tye eka 1 keken. Dyel acel te goyo. Puni aŋwen, te wilo dyel acel. Dyel acel nywalo namba 1, te nywalo rude adek, me aryo te nywalo rude aryo. Puni aŋwen, acel iye ate cwalo oko i kwaro, mon aryo iye ate miyo kwanyo mane oko, acel obedo dako, te nywalo otino aboro. I kom otino-ni ame okwaro i oko-ni, aboro-ni, ate bino, ate kwanyo abic iye, ate cato oko. Abic ame acato-ni te doŋ adek, adek-ki, abic ate medo i en atye kan, ate cato. Kare ame acato, te bino 2,950,000, ate wilo kede i twon me pur ame kun tye ka lwoŋo ni Yoweri Museveni. Ate wilo 800,000, akwanyo iye. En ate doŋ, cente ate doŋ medo kede, bedo titimo jami mogo apol, pito kede. Atamo ni mono myero aya oko i ot lum, awot i ot ibati. En yen tye doŋ, onwoŋo acako kite me goyo lobo oko doŋ. Adwoŋa tye. Nyiŋe Okori Richard. 50 nono. Tye otino abiro. Aryo adek. Aryo, aryo i pyeraryo adek. Now, an owinyo imiyo tam amiya bot gamente, President Museveni. Onwoŋo ikobbe niŋo akwako yo man me PDM? Pien oniaŋ ni jo apol pwod pe ogamo gin me PDM. Me cukuro cuny jo. Itino miyo gamente tam. Imiyo gamente tam aŋo? Nyo itye kede ginnoro, nyo itye kede pwoc, nyo itye kede kodi ginnoro? Atye kede, en en wak da, atye abino. Atye kede pwoc adwoŋ baŋ adwoŋ Yoweri Museveni. Me cukuro cuny jo ame pwod pe ogamo PDM, medde kede gamo. Te neno gin anyutte aber kit an atimo kede, gin daŋ wot bala an. Adwoŋ, apwoyo ŋo imia, adwoŋ Yoweri Museveni. Abino medde kede boli kwir naka kede lwak Akaidebe ducu, lwak i Kole luŋ, tugeni gennoro. Adita, apwoyo. Dwana tye rwenyo ba. Kenwa nyika. Akoi Rose. Apwoyo. Apwoyo. Kwayo tuno, kwayo tuno paco, kwayo tuno i Lira District, kwayo bino. Awilo romi-na ka tye kede kina me PDM. Awilo romi apar, okonya. Romi. That's why she's saying romi. There are many, but if it's one, it's one. Yes. Awilo romi apar, okonya PDM. She bought 10, but it's not going. Apuro nywagi, ate romo puku 45. Ate cato puku 40. So she planted maize, 3 acres, and got 45 bags. And out of that 45 bags, she sold 40 and left five for food. What do you Akara ma apuro nywagi-na maca, eka 3, atio kede cente me pur 150,000, 150,000. But do as you move. Don't close too much. Just get space. You cross this side. Cross this side. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates. Lango News Channel, credible,